کُس حظ کرِ کورٮ۪ن خانٛدر؟ ٹھہرو نہٕ حظ کورٮ۪ن خانٛدر کرنس کِہیٖنۍ۔ وٕنکیٚنس حظ کوٚرُکھ سانہِ عشرتس سۭتۍ یوٗت ظُلُم۔ پانہٕ کورِ موج، بہٕ چھَس پانہٕ کوٗر۔ مےٚ وٕچھ، مےٚ کوٚر غسلس منٛز رِیَلایز، سۄ ٲس نہٕ تَتھ لایق کینٛہہ، تٔمِس چھُ ٹارچَر اوسمُت واریاہ زیادٕ کوٚرمُت۔ سٲری حظ، گرِکۍ سٲری، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ، ییٚمۍ کوٚر، گرِکۍ سٲری۔ ییٚلہِ انکوایری چلہِ یِمن گرِکٮ۪ن پٮ۪ٹھ، ہمساین پٮ۪ٹھ، أتی نیرِ پوٚز۔ ناظرین، اس ویڈیو میں ہم بات کرنے والے ہیں ایک دردناک واقعہ کے بارے میں، جو بانڈی پورہ میں پیش آیا تھا عشرت جان کے ساتھ۔ ناظرین، آپ لوگ تو جانتے ہی ہوں گے کہ بتایا جا رہا تھا کہ اس نے اپنے آپ کو پھانسی دی ہے، جس کی وجہ سے اس کی ڈیتھ ہوئی ہے۔ لیکن آج اس کی فیملی جو ہے، وہ پریس کالونی میں آئی ہے۔ آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا کہ آخر اس کے ساتھ اس دن کیا کچھ ہوا تھا، آخر اس کا مرڈر ہوا ہے یا اس نے خود پھانسی دی ہے۔ آج آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا۔ آج آپ لوگوں کو ضرور ویڈیو کو اینڈ تک دیکھنا ہوگا، کیونکہ آپ کو سب کچھ سمجھ میں آ جائے گا کہ آخر اس کے ساتھ کیا کچھ ہوا تھا۔ ناظرین، اس کی فیملی ابھی پریس کالونی میں آئی ہے۔ ان لوگوں کی یہی ڈیمانڈ ہے کہ مہربانی کر کے ہمارے ساتھ انصاف کرو، کیونکہ اس نے خود پھانسی نہیں دی ہے، اس کا مرڈر ہوا ہے۔ یہ ہم یقین کے ساتھ کہتے ہیں، کیونکہ اس کے جسم پہ بہت سارے نشانات بھی موجود تھے، جس کی وجہ سے صاف صاف یہی ظاہر ہوتا ہے کہ اس نے خود پھانسی نہیں دی ہے، اس کو بہت ٹارچر کیے گئے تھے۔ چلو ناظرین، سب سے پہلے میں آپ لوگوں کو فیملی کی ایک ویڈیو کلپ دکھاؤں گا، اس فیملی کا کیا کچھ کہنا ہے اس کے حوالے سے، اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں۔ گژھان کٔشیٖرِ ہِنٛزن کورٮ۪ن سۭتۍ، کانٛہہ نہٕ حظ ٹھہرنہٕ وۄنۍ کورِ پننہِ خانٛدر کرنس۔ کُس حظ کرِ؟ یہِ وٕچھو حظ تاوَن کیٛاہ چھِ سانہِ خٲطرٕ وٕنکیٚنس۔ کُس حظ کرِ کورٮ۪ن خانٛدر؟ ٹھہرو نہٕ حظ کورٮ۪ن خانٛدر کرنس کِہیٖنۍ۔ وٕنکیٚنس حظ کوٚرُکھ سانہِ عشرتس سۭتۍ یوٗت ظُلُم۔ خبر ہسپتال نٮ۪بر کٔڑِتھ تہِ تھووُکھ نہٕ بُتھ کِہیٖنۍ أمۍ سُنٛد۔ پتہٕ حظ ووٚنُکھ یِمو، دوٚپُکھ، أمۍ چھِ دِژمٕژ پھٲسۍ۔ گٔے اَتہِ ٲسۍ وَنان، یِمو چھِ دِژمٕژ پھٲسۍ۔ پَتہٕ ہسپتال وٕچھ أسۍ، یِم کٔرِکھ اَسہِ حوالہٕ۔ گَرٕ وٲتۍ أسۍ، غسل ییٚلہِ دِتُکھ زَنٛگہِ، یِمو ہیٚکۍ اَسہِ ویٖڈیو کِلِپ، أمِس کیٛاہ چھُ، تُہۍ چھِو وَنان، أمۍ چھِ دِژمٕژ پھٲسۍ؟ تُہۍ وٕچھِو فوٹوَن منٛز، أمِس کیٛاہ چھُ کٔرِتھ، تُہۍ چھِو وَنان پھٲسۍ چھِنہ دِژمٕژ؟ أمِس چھِ زَنٛگہٕ پھٕٹرٲیِتھ، أمِس چھِ دَنٛد پھٕٹرٲیِتھ، أمِس چھِ سِگریٹ ٹَچہِ دٔرِتھ، أمِس چھِ زِنٕے پھٕٹرٲیِتھ۔ اگر یہِ ہسا أہٕنٛدۍ وَنان چھِ پھٲسۍ چھِ دِژمٕژ أمۍ، زَنٛگہِ کٔمۍ پھٕٹرایہِ أمِس اَتٮ۪س؟ یہِ دَنٛد پھٕٹرایہِ پھٲسۍ دِتھ أمۍ؟ یا بیٖٹی لٲگِتھ أمۍ پانہٕ۔ اَہَن حظ، چھِنہٕ، وٕچھِو حظ سِگریٹ بیٖٹھۍ چھِنہٕ۔ سِگریٹ بیٖٹھۍ حظ چھِ اَتھ لٲگِتھ۔ تٔمِس حظ چھِ زَنٛگَن تَل لٲگِتھ۔ بیٚیہِ حظ چھِ تٔمِس دَب، یہِ وٕچھ مےٚ، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ بیٚیہِ وٕچھِتھ تہِ لَگٲوِتھ۔ تٔمِس حظ چھِ یَتھ تہِ ووٚن نِچہِ دَب۔ یہِ حظ چھِ أکۍ سُنٛد، اَتھ منٛز چھِ گَرِکۍ مَرڈَر کوٚرمُت۔ اَتھ کوٚر اَتھ منٛز ایف آی آر۔ ایف آی آر، اَسہِ حظ ترٛٲے درخواست، اَتھ چھِنہٕ کانٛہہ اِنکوایری۔ آز گٔے یِم شیٚیِم دۄہ، آز مَرِ مےٚ، صُبحَس مَرِ یِم بیٚیہِ۔ بیٚکہِ ساتہٕ۔ کیٛاہ چھُ تُہۍ یَژھان؟ اِنصاف۔ اَسہِ چھُنہٕ کانٛہہ۔ تۄہہِ کٔمِس پٮ۪ٹھ چھُو شک؟ گَرِکۍ سٲری حظ، گَرِکۍ سٲری، أسۍ ہٮ۪کو نہٕ، ییٚمۍ کوٚر، گَرِکۍ سٲری۔ ییٚلہِ اِنکوایری چَلہِ یِمَن گَرِکٮ۪ن پٮ۪ٹھ، ہمسایَن پٮ۪ٹھ، أتی نیرِ پوٚز۔ رِش کوٗر، تہٕ أمِس اوس آز برٛونٛہہ ژور ؤرۍ کوٚرمُت خانٛدر۔ اَسہِ چھِ یِوان آز برٛونٛہہ شےٚ دۄہ بٔرِتھ یہِ اِنفارم کَرنہٕ، بہٕ حظ چھَس پُلیٖس، کہِ أمۍ ہسا چھِ پھٲسۍ دِژمٕژ۔ ییٚلہِ أسۍ جاے موقعس پٮ۪ٹھ وٲتۍ، تَتہِ ٲس نہٕ یہِ کِہیٖنۍ، یہِ ٲس پُلیٖسَن کٔرمٕژ، یہِ ٲس ڈِسٹرٛکٹ بانڈی پورہ ہاسپِٹل واتنٲومٕژ یِمو۔ تَتہِ ہسا وٕچھ اَسہِ، تَتہِ دیُتُکھ نہٕ یِمو اَسہِ لٔڑکی ہُنٛد بُتھ وٕچھنہٕ کِہیٖنۍ تہِ نہٕ۔ ییٚلہِ اَسہِ پوسٹ مارٹم کوٚرُکھ، پَتہٕ کٔڑٕکھ یہِ نٮ۪بر، اَسہِ ہسا أنۍ لاش گَرٕ۔ پَتہٕ ہسا ؤژھٕس بہٕ غسلَس، بہٕ ہسا چھَس پانہٕ اَتھ منٛز تھوڑا بہت زانان پہچان اَتھ منٛز اِسلامَس مُتعلِق۔ تہٕ مےٚ وٕچھ، یہِ چھَنہٕ غسلَس لایق کِہیٖنۍ، تٔمِس ہسا اوسُکھ ٹارچَر کوٚرمُت، تٔمِس ہسا اوسُکھ دَنٛد پھٕٹرٲومٕتۍ، تٔمِس ہسا اوس ہوٚٹ چیٖرِتھ۔ ییٚلہِ تِمَن تٔمِس اَتھو سۭتۍ چھُنہٕ باسیومُت، تٔمِس آسہِ تٔمِس جایہِ نَم، اَتھو سۭتۍ چھُنہٕ باسیومُت تٔمِس، تٔمِس چھُ ہوٚٹ چیوٗرمُت کینٛہہ۔ پَتہٕ حظ چھِ تٔمِس رَز لٲجمٕژ۔ تہٕ رَز چھِ اَتھ لٲجمٕژ، تٔمِس چھِ پھٲسۍ دِژمٕژ۔ بیٚیہِ حظ چھِ تٔمِس بُتھِس، تُہۍ ہیٚکِو فوٹوَس پٮ۪ٹھ تہِ وٕچھِتھ، تُہۍ ہیٚکِو ویٖڈیو تہِ وٕچھِتھ، اَسہِ چھِ فونَس منٛز سیو۔ تٔمِس حظ چھِ یِمَن زَنٛگَن حظ، یِم زَنٛگَن حظ چھِ تٔمِس وٲلمٕتۍ بلیڈ چاکھ چھِ حظ کِنہٕ، درٛٲتۍ تاو چھِ۔ یِمن اَتھن چھِ بِٹ، کھۄرن چھِ بِٹ۔ بُتھِس یوٗت حظ چھُس اوسمُت قٲتِل، یوٗت چھُ اوسمُت قٲتِل خۄد غرض، تٔمۍ چھِ تٔمِس یہِ بُتھِس تام بِٹ لٲجمٕتۍ۔ سۄ سِگریٹ بِٹ لٲج۔ سٲری چھِ تٔمِس، چھِنہ بیٚنہِ پنٛنہِ؟ زٮ۪و وٕچھ تَتھ، زٮ۪و، زٮ۪و۔ سٲری چھِ بیٚنہِ وٲلۍ۔ بہٕ چھَس پانہٕ کوٗر۔ زٮ۪و وٕچھِو حظ عشرتٕے کوٚت چھِ۔ بہٕ چھَس پانہٕ کورِ موج، بہٕ چھَس پانہٕ کوٗر۔ مےٚ وٕچھ، مےٚ کوٚر غسلَس منٛز رِیَلایز، سۄ ٲس نہٕ تَتھ لایق کینٛہہ، تٔمِس چھُ ٹارچَر اوسمُت واریاہ زیادٕ کوٚرمُت۔ فیملی۔ جو تٔمِس چھِ درٛوے، فیملی۔ تٔمِس چھِ درٛوے زٕ زوٗن، بیترِ مَدَر چھَس، فادَر چھُس، تٔمِس چھُ بِگ برٛدَر۔ تہٕ یا تِمو اوسُکھ، تہٕ وجہ چھُ یہِ کہِ یِمَن چھُ اوسمُت پانَے پٔرسٕنَل کیٛاہ تام میٹَر گَرِ، یتھ نتیجس پٮ۪ٹھ یِمن ٲس کران یہِ، دوٚپمَس، "مےٚ کیازِ دِیِو نہٕ، مےٚ کیازِ کٔرِو نہٕ؟" تتھ پٮ۪ٹھ چھِ یِمن ایوایڈ کوٚرمُت، یِمو ہسا مٲر سٲنۍ کوٗر دٮ۪دن۔ ناظرین، آپ نے اس ویڈیو کو دیکھا ہے، آپ کی کیا رائے ہے اس ویڈیو کے بارے میں؟ کمنٹ سیکشن میں مجھے ضرور جواب دیجیے گا۔ مہربانی کر کے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرنا، ہو سکتا ہے آپ کا ایک شیئر کرنے سے اس کے ساتھ کوئی انصاف ہو جائے۔ ہاں ناظرین، اس بہن کے ساتھ ضرور انصاف ہونا چاہیے، کیونکہ فیملی کا یہی کہنا ہے کہ اس نے خود پھانسی نہیں دی ہے، اس کا مرڈر ہوا ہے۔ آپ لوگوں نے ویڈیو میں جانا ہی ہوگا، آپ لوگوں کو ویڈیو دیکھ کے ہی سمجھ میں آیا ہوگا کہ اس نے خود پھانسی نہیں دی ہے۔ چلو ناظرین، میرا یہ آج کا ویڈیو اتنا ہی۔ ملتے ہیں کسی اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا خیال رکھنا اور اپنے بھائی کو دعا میں یاد رکھنا۔ باقی السلام علیکم۔